Lay lo. Yơ, yu cứ bản đun. Yu cứ bản đun. Cá mắm khỉm. Thế nào? Yơ, ꞌnọng ăn hên ꞌmứng ăn nẳng ná hên ꞌnê, ꞌnọng ăn hăng hê. Hên pung mảng pung đế lo, ꞌnọng nó ꞌmặc í hên, ꞌmặc sên sốt sên khó í hên ꞌnê. Yơ, ꞌmặc pay ỉn pay ꞌmôn. ꞌPi ꞌnọng khép khắp ꞌmặc pay đê. ꞌMặc pay khắp. Pay cá đảy ꞌcọ pay. ꞌNọng ꞌcọ ꞌmặc ꞌnê, ꞌmứng ꞌcọ hên. ꞌNọng ꞌnê. Hên ꞌnớ đê, í ꞌcọ hên ꞌmứng đê, hên ꞌcọ ꞌmặc ꞌmặc đê. Hên ꞌchớ khắp khửn, hăn cá ꞌva í, ꞌmặc pay đó ꞌva. ꞌPi ꞌnọng ꞌchư ta ꞌhướn ꞌtẹ, téng tô chảu, ꞌmí tô ꞌcọ tô ꞌhại, ꞌmí tô ꞌcọ tô đi. Hả ꞌva, chảu pay ꞌdệt ꞌsịn, hả ꞌva, í ꞌtẹ. Pay ꞌhụ chắc pay đó, pay khắp pay khé đó. ꞌSướng ăn nó. ꞌChớ ꞌmá ꞌhướn ꞌcọ ꞌmá, ngắm ꞌhọt ꞌviạk chảu. ꞌSịn ꞌtẹ ꞌquan ngắm ꞌhọt ꞌlụk chảu ꞌlán chảu ꞌnê, ngắm ꞌhọt ꞌlụk ꞌhọt phô chảu ꞌnê. Chảu ꞌnê đó. ꞌChớ pay ꞌcọ pay hên ꞌnọng ꞌnọ í ꞌnọ. ꞌViạk săng đê, í ꞌcọ nả. Hả, sáu văn ba chảu đê. ꞌVa hả sáu vai, ơi, ꞌva hả sáu vai, ăn, ꞌmí tô ꞌtẹ sáu dú ꞌhướn dú lo, ꞌva sáu ꞌcọ hắp pin thôi. Chính ꞌva chảu pay ꞌtẹ ꞌcọ tô ta hên ꞌnọ, í ꞌnọ, tô ăn. Ê, báo khắp ꞌnọ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnê. Nó, nó. Tô pay khắp ꞌpăn đa đó, í ꞌcọ ní khắp đó ꞌmá đó, pay ꞌcọ ꞌchư pay ꞌdệt săng ꞌcọ ꞌchư đê ꞌquá. ꞌVa hẳn ꞌnê pay tôm tôm ꞌlán ꞌnớ ꞌcọ í ꞌnọ. Tôm tôm phén, hên ꞌnớ đê ꞌva. Ăn ꞌcốn ta ꞌhướn ꞌtẹ hên chảu ꞌmá đó hăng đe sáu lăng đó. ꞌMá ꞌsịn ꞌtẹ chảu ꞌmứa nhả nghỉ đa đó, ꞌva ꞌmá ꞌsịn. ꞌSịn đó, sáu lăng ôi, tụi í chắc ăn đê đó. Pay ta ăn ꞌlụk ꞌnọ. ꞌMứa ꞌkị căn đó, căn ꞌmứa nhả nghỉ đó, ꞌva ín té, pên ꞌcốn ꞌmá ꞌtoi. Í ơi ꞌnọng í, í đê, hên nhả nghỉ đê, hên ꞌhụ đê. ꞌSịn ꞌquá. Cá đảy ꞌcọ hăng ꞌmí ꞌcứn ba hả ꞌnọ, ꞌnọng ꞌcọ hăng. Hắp pút hên ꞌnặn, ăn. Pay đê, í ꞌcọ pút hên ꞌhế nhảy hên đê. Báu đảy pay ꞌnọ, ꞌchí pay ꞌhế nhảy cá, báu đảy pay cá đảy. Báu đảy hên ꞌsịn ăn chảu ꞌcọ ꞌhế nhảy ꞌnọ. ꞌCọ hả lai ꞌnọ, ꞌmặc pay hả, í ꞌcọ, sáu ꞌmí phák, í ꞌmí, ꞌmí hỏm, í ꞌmí đó. Sáu ꞌmí lổ, í ꞌmí đê. Sáu ꞌmí săng, í ꞌmí, thực chớ, í hét ꞌmí hên sáu ꞌmá đê. Tê đó. ꞌChư ꞌva ꞌviạk đê. Ăn hẳn tô sáu tô, nó hả, ꞌchớ đó sáu sế, sáu hưng, sáu chăng, sáu. ꞌCọ ꞌva ꞌmặc ꞌtẹ ꞌcọ pay, nó chết tô căn săng đê ꞌnọ. ꞌCọ ꞌva ꞌnớ. Hả chăng ꞌva hả căn đảy ꞌnớ đê. Su ꞌlạ hên ꞌsớ đê ꞌcọ. Ê, ꞌcọ. ꞌVa hên săng cá đảy, pay hên ꞌcọ nả. Pay tô pay tô ꞌmá. ꞌLụk phô ꞌcọ pay ꞌsịu đó, ꞌmí ꞌchớ ꞌcọ nả ꞌnê, ꞌmí ꞌchớ ꞌcọ pay ꞌsịu ăn ơi ꞌsịu í. Pay ꞌsịu ꞌván ꞌsịu ꞌvê ꞌcọ ăn. Pay tôm đôi tôm ꞌpứng ꞌnạ lo ꞌnọ, báu hên, pay đa pay lai hắt ꞌtẹ ꞌchớ ꞌpi ꞌnọng ơi. Kỉ ꞌcọ ꞌmí ꞌmá sắp. Hả ꞌva ꞌcọ ꞌpứng êm lỏ ăn, báu ꞌmặc căn. Báu ꞌmặc ꞌva săng ăn đơ ꞌcọ ꞌnị. Thông cảm đê ꞌnớ, ꞌnị ngắm khám săng hả ꞌlụk hả ꞌlán đê ꞌnớ, ꞌpứng êm đê. Hả ꞌpứng êm lỏ, báu ꞌva săng hả ꞌlụk hả ꞌlán đê. Báu ꞌva khắp ꞌcọ căn đê, căn phăng đê ꞌnớ. Ủng hộ đê ꞌnớ. Hả ꞌlụk hả ꞌlán đê ꞌnớ, ꞌpứng êm lỏ. Báu ꞌva hẳn ꞌnị đê, hả chang tiếp chang đón. Chang tiếp chang đón. Ăn pay ꞌti đa ꞌva, ꞌcọ pay tiếp pay đón. Sắp ꞌva đa ꞌva lo. Hả ꞌva ꞌcọ. Ăn hên ỉn hên ꞌmôn đó, ꞌcọ ꞌchí hên sung chaư ꞌcọ khỏi, ꞌva sung chaư ꞌcọ. Thôi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnị ꞌva hả căn ꞌnớ, ꞌva hên ꞌmặc ỉn ꞌmặc ꞌmôn ꞌnớ, ꞌcọ ꞌmá ꞌmôn ꞌmá ỉn ꞌsịu căn đê ꞌnớ. Hả ꞌmá ꞌnị đó, ꞌcọ chảu ꞌvái ꞌmặc ꞌnị ꞌnọ. ꞌVái ꞌmặc. ꞌVái ꞌmặc, ꞌmá hả ꞌva chảu ꞌmặc khắp, ꞌmặc khé, ꞌnị ꞌnị. ꞌMặc ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ ꞌsịn đê. ꞌCọ ꞌnị hên ꞌmá tô chắc thăm phé ꞌcọ ꞌnọ. Chắc ꞌmặc săng, té ók ꞌcứn ꞌmá hả ꞌmặc, ꞌmặc. Ăn ꞌpi ꞌnọng dú ꞌcọ ꞌmướng mối ꞌmướng pha khắp ăn ꞌnạ. Ăn ꞌmí ꞌchớ ꞌmí ꞌvái tô khuôn hăng hảy ó ꞌnị ꞌnị. ꞌNọng ꞌnạ ꞌmặc căn ꞌnạ. ꞌVái tô chảu ꞌcọ hảy. Hăng ăn ꞌchớ té ꞌchạu ꞌnạ chảu khó khăn é, ꞌchớ ꞌva khắp ꞌvái khó khăn chảu ꞌcọ hảy. ꞌSịn đê ꞌsịu khắp ăn ꞌmướng máư ꞌmướng săng ăn lai. Khu hên lai lá lai đưm ꞌsịn chảu ꞌcọ hả. Tốc chaư hả, hả khảu chaư ꞌmứa mết ꞌnạ. Đe, đe. Ăn khắp kin chang ăn đó, ăn té ꞌchạu hên lo lả ꞌcọ ꞌmướng dôn ăn é khắp hên ăn đó. Hảy dô tô trong ꞌmứa chang é ꞌnạ. Đe, ꞌpi Covid é ꞌnọ ꞌmự í. ꞌMự í ꞌcọ đê ꞌnị ꞌnạ ꞌquá ꞌvái ꞌnị ꞌnạ. ꞌNị ꞌnọ. ꞌNọng té ꞌmặc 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 ꞌnị. ꞌMặc khắp ꞌmặc té ꞌchạu ꞌmá ꞌnị, té ꞌnăng sáo té ꞌnọi. ꞌMá ꞌnọ, ꞌmặc khắp sáo hăng đảy ꞌnị. Hăng đảy quay vang té ꞌchạu ăn í ꞌcọ ꞌmặc khắp. ꞌMặc khắp đê. Ăn ꞌnọn căn. Kin ꞌnị ꞌnị ꞌnạ ꞌmá ꞌme ꞌnạ. ꞌNị ꞌmặc khắp đê. ꞌNhó ꞌmắn ꞌcọ pi ꞌnị hua chaư ꞌnọng. Kin ꞌnị hên ꞌmá ꞌpọ căn khay ꞌmí ꞌnị ꞌcọ ꞌnị hên tô căn ꞌnọng. Hên tô căn khay ꞌnọng. Con kẻ tẻo bất thảo quá. Cứ làm ꞌnọng é ꞌnớ, ꞌnọng dú ꞌcọ ꞌmướng Than đê ꞌnớ. ꞌNạ. Dú ꞌnạ Thái, ꞌmướng Than ꞌnạ. Dú ꞌnạ Thái à. Khay xã Than Yên ꞌnọ ꞌnọ. Xã Điều Cần Thủy. Xã Điều Cần Thủy. ꞌMặc bók. ꞌMặc bók. ꞌMặc ăn ꞌnị khắp. Í ꞌcọ ꞌmặc. ꞌVái bók ꞌnạ. Mết ꞌcọ ꞌsớ đê ꞌnọ. Pay hên ꞌcọ ép đết. Ép pay ỉn, pay au ăn. Ăn ꞌva chắc ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌmí ꞌí nghĩa hẳn cắp chảu ꞌchí lai. Chắc ꞌnớ. Hả, ꞌlạ chảu ꞌlạ ꞌlạ ꞌsịn ꞌí nghĩa cắp ꞌmắn ꞌnớ hả ꞌmặc ꞌnớ. ꞌPưa hên ꞌló, ꞌí ꞌcọ ꞌkén ꞌmắn. ꞌCọ ꞌkén ꞌmắn sau hả, ꞌlốm thùng. Cai đai đơ, hả ꞌlạ. ꞌLạ đơ ꞌnớ. Hên dú nửa hả ꞌlạ. ꞌVán hả ꞌlạ. Hắp ꞌván, ꞌván. Sốn. Tê đé ꞌchí ꞌmá ꞌmen ꞌcọ ꞌnị ꞌhăm điêu ꞌcọ ꞌnị. ꞌChí ꞌmá ꞌmen ꞌcọ ꞌnị ꞌhăm điêu ꞌcọ ꞌnị. ꞌVa ꞌnị ꞌva ꞌháu ꞌdệt săng tui. ꞌHáu ꞌdệt săng sau hả. Miễn ꞌva ꞌháu ꞌmặc pay ỉn pay khắp pay khék ꞌquá. Sau ꞌmặc pay ỉn. Chảu ꞌcọ ꞌva, chảu ꞌmặc pay ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchí. ꞌNị ꞌnọ, ꞌvạu ꞌtếng ꞌkhăm tang sín, ꞌvạu ꞌtếng ꞌmin tang bók ꞌcọ sau ꞌva ꞌnị ꞌnọ, ꞌí ꞌnọ. ꞌÍ ꞌcọ ꞌva sín. ꞌVạu ꞌtọn nả ꞌtứ bók son ꞌháu ꞌí ꞌnị. Chảu ꞌva, sau ꞌva ꞌmí ꞌtứ chảu ꞌcọ lón ꞌhệt ꞌmá ꞌnị ꞌnọ. Sau ꞌva ꞌcọ ꞌtứ ꞌva bók ꞌháu ꞌí ꞌquá ꞌí. ꞌLụk ꞌtan ꞌvạu, sau ꞌva ꞌnị. ꞌNị ꞌva ꞌnị. Ăn khẻo ꞌkhắn ꞌchí ꞌlụk ꞌtan hả ꞌhung sệt cá ꞌnị ꞌquá. ꞌLụk ꞌnọ ꞌí. ꞌMắn dáng ꞌtan. Tê. Ôi, ꞌvạu ꞌtếng ꞌcắm ꞌtứ đáng tang sên, tê đé, ꞌvạu ꞌtếng ꞌvến ꞌtứ đáng sên song hả ꞌnọng ơi, ꞌnớ. Tê ꞌló, ꞌlụk ꞌnọ, ꞌlụk ꞌnọ. Chắng ꞌvạu ꞌnị ꞌnọ, ꞌpứng pả cắp ꞌnị ꞌnhắng ꞌmí ỉn. Lui ꞌnhắng tăm phé, sau ꞌmá ꞌpọ căn, sau kẻ chuyên ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Có hả, ꞌnhắng ꞌvốn chaư ꞌhêng ꞌí ꞌnớ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌnạ. Chảu ꞌcọ ꞌva ꞌváng hả ꞌsịu ꞌcọ ꞌnạ, hả ꞌva ꞌnăng ꞌmá khum ăn, sau ꞌva hả chảu ăn ꞌcọ. Hả ꞌva, ꞌsịu ꞌva hả chảu ꞌcọ ꞌva đi, chảu ꞌva hả ꞌsịu ꞌcọ ꞌva đi, ꞌcọ ꞌnị pay ꞌva hả ꞌsịu ꞌtọn ꞌnọ, hên ꞌchí ꞌnọ. Đo ꞌva ꞌvái khắp ꞌcọ ꞌmặc. Đo ꞌngớn ꞌí ꞌcọ ꞌmặc, đo ꞌvái bók ꞌí ꞌcọ ꞌmặc, ꞌchí ꞌmặc ꞌcọ ꞌnị hỏng ăn ta ꞌva, khuôn ꞌva ꞌí. ꞌNgớn ꞌnọ, khả năng thẻn hả khỏi ꞌcọ ꞌchí ꞌmặc. Ôi, ꞌí ꞌmặc ꞌngớn hả ꞌnị. Thẻn hả khỏi ꞌcọ ꞌchí ꞌmặc ꞌló ꞌí ơi. Tham điêu ꞌcọ ꞌnọ ꞌnị. Hả ꞌva. Báu ꞌchư ꞌvi ꞌmắn ꞌngớn ăn ꞌí ꞌcọ ꞌvi ăn khong hô chaư chảu. Sín ꞌnớ. Khổ thôi ꞌnặn ꞌmắn é hả ăn. Giải thoát thế ꞌnị hả ăn vui vui pay. Hả ꞌmắn ăn chẻ chẻ ói ꞌnị ꞌnọ ngắm hô chaư pay khắp pay khé thế. Cứ dú ꞌló cứ kin ta cứ. Cứ dú ꞌló ổ ꞌlóm ꞌhớ ꞌnặn đó. Hảu đó. Kin ꞌva. Thảu pay thảu pay ꞌnọ. ꞌMí khong ꞌlẹo ꞌlới ꞌcọ kin thảu lai lai ꞌlới ꞌcọ. Kin ꞌvinh kin tớt ók ꞌmá. ꞌMắn pay ỉn hả ꞌmắn sáng mốc vang chaư pay. ꞌNị. Đúng rồi. ꞌNọng ꞌnọ ngắm ꞌsớ ꞌnị pay ỉn ꞌnị. Báu ꞌchư ꞌva chắng ꞌlụk chắng phủ pay ꞌcọ hăng. ꞌDiu ꞌhêng mết ꞌcọ ꞌvan phủ ꞌnọng ꞌnị pay khang ꞌmá ỉn chảu ꞌcọ ngắm ꞌhọt sau. ꞌVa ꞌmí ꞌchớ sau ꞌnăng é ꞌva ꞌnị ꞌva ꞌnăng ꞌsớ phủ chảu ăn ꞌmá đé. É hả phủ chảu ăn lá chảu nhảy chảu ꞌnị. Tê đé, cứ ꞌnặn sau ꞌva đé hả. Hả ꞌva phủ chảu ꞌcọ ꞌnị nhảy. Phủ chảu ꞌcọ sau ꞌcọ hiểu ꞌlẹo. Sau ꞌcọ ꞌva ꞌsịn ꞌmá đé. Sau ꞌcọ kin dú. Ăn ꞌnọ. É ꞌva ꞌsịn ꞌmá ꞌnị ꞌnạ ꞌsịn ꞌlới sau ꞌmá ꞌtố chảu ꞌnạ. Tê đé. ꞌVa ꞌnị, sau ꞌva ꞌnị nhảy ꞌcọ đé. Sau ꞌcọ ꞌva ꞌmí chảu hăng ꞌnị au hăng ꞌnị sáu lai pi. Chứ khảu 30 pi khả ꞌnặn kin dú ꞌsướng ꞌlạ sau ꞌcọ ꞌhụ chảu ꞌlẹo sau ꞌcọ báu nhảy hả chảu đi ꞌí ơi. Hả ꞌcọ hảư hăng ꞌmí ꞌtơ ꞌmí khới ꞌlẹo ꞌnị ꞌmí ꞌlụk ꞌmí lan ꞌlẹo ꞌnị. Ngắm ꞌhọt ꞌlụk ꞌhọt lan ꞌháu, ꞌchí pay ỉn ꞌlẹo ꞌlới ꞌquá chốc kin ꞌlới ꞌquá. Thảu ꞌlẹo. Hảư pay ỉn ꞌcọ ꞌchớ ꞌmí ꞌcốn ỉn. ꞌCọ ꞌva ỉn ꞌcọ khả năng ꞌchí ꞌmí ꞌdạk ꞌsướng ꞌlới, ꞌva chảu báu ꞌmặc ꞌcọ báu ꞌmí đi. ꞌMá căn báu ꞌmí đê ꞌí ơi. Sau hả hê. Đi đai ăn, hê ꞌva hê. ꞌChớ ꞌcọ ꞌmớn, ꞌmớn ꞌcọ nhả nghỉ ꞌsịn ꞌlẹo. Nhả nghỉ ꞌcọ ꞌhụ, ꞌlẹo chắc chắn ꞌí khé ꞌcốn ꞌnạ ꞌmá. Chả thảu ꞌí ꞌnị, ꞌcọ ꞌmá khó căn téng ꞌmá căn. Chả thảu chắc khé ꞌcốn ꞌcọ ꞌmá đê ꞌnọ. Chả ꞌcốn ꞌcọ ꞌmá nhả nghỉ đê ꞌcọ. ꞌCọ ꞌnặn. ꞌMá ꞌí ꞌnăng ꞌhụ khé hả, sau ꞌcốn ꞌmá khắp ꞌsớ ăn ꞌmá khắp ꞌnị ꞌmá. Tê sau ꞌva pay khắp ꞌnọ ꞌmắn ꞌchí ꞌCốn ꞌmá khắp sau ꞌcọ ꞌmí ꞌmá đan. ꞌMí ꞌmá, chảu ꞌcọ ꞌmí phủ ꞌlẹn. ꞌCốn khắm sau ꞌcọ hả đi ꞌhêng ꞌlẹo. Hả đi thôi, sau ꞌcọ hăng. Ăn ꞌva ꞌlạ thôi, sau ꞌchí pay hê. Chướng pay tảu pay ꞌnớ, sau ꞌcọ ꞌva ꞌnị, sau ꞌcọ đi thôi, ꞌmá kin văn hóa văn nghệ thôi, ꞌnọng ꞌpi ꞌnọng ơi. Pay song ꞌí ꞌtố căn ꞌnạ. ꞌNọng ꞌchí pay đảy kẻng tảu ꞌnọi. ꞌTố song ꞌchí pay đảy tảu. Pay khắp ꞌnọi. Pay khắp ꞌnọi ꞌcọ ꞌnị ꞌnọ. Pay khắp ꞌchớ. Đảy ꞌnhín khắp đảy khắp đảy khắp ꞌnọ ꞌmự ꞌí ꞌnọ. ꞌNị. Đảy khắp đảy khắp ꞌnọi ꞌcọ ꞌnị. Pay khắp ꞌnọi. Pay, pay. Báu thành vấn đề đê, sau ꞌchí ꞌva ꞌtọ ꞌlạ ꞌva ꞌcọ chảu báu pin hăng thôi ꞌnọ ꞌí ꞌnọ. Chảu ꞌcọ ꞌnhắng săng thôi ꞌnọ đê. ꞌCốn ꞌcọ ꞌchí hên ꞌquá, ꞌcốn ꞌmướng ꞌlum ꞌcọ ꞌtố. Ăn hả đi sau ꞌcọ hả ꞌhụ ꞌnọ, chảu ꞌcứn đi. Tô đi ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌquá. Tô đi ꞌcọ sau ꞌcọ ꞌva ꞌsị ꞌmặc ꞌhêng ꞌnạ, ꞌí ơi ꞌmứng khắp ꞌnị. ꞌPứng ꞌí ꞌcọ ꞌmặc ꞌphắng ꞌmặc ꞌcói ꞌnị ꞌsị. ꞌCứn đi ꞌnạ. Sau ꞌcọ ꞌva tê. ꞌNị ꞌnạ. Ăn ꞌnọng ꞌmặc ꞌphắng ꞌnị ꞌnạ. ꞌMắn ꞌcọ chang ꞌva. Chang ꞌva. ꞌÍ ơi, ꞌsịn ꞌnạ ꞌva. Tô ꞌva đi ꞌhớ ꞌcọ. ꞌLặc tô ꞌtáng lăng chảu ꞌnị, ꞌí ꞌnị. ꞌPôn chaư ꞌhêng ꞌnọng ꞌnạ. ꞌSịn đaư. Hả ꞌva ꞌnọng đơ. ꞌNọng ta ꞌhết kêng ꞌmá ꞌí ơi. ꞌNị ꞌnị. Báu ꞌhệt đaư, chảu khún ꞌnặn tốc cang văn ꞌnị ꞌquá. ꞌHáu chăm ꞌcọ khảu ꞌháu ꞌcọ é đảy kin. ꞌHáu ꞌhệt ꞌhại đi ꞌháu ꞌcọ é đảy kin. ꞌHáu ꞌhệt sôn phắc ꞌháu ꞌcọ é đảy kin. ꞌHáu ꞌhệt săng ꞌnớ é hảư ꞌmắn ꞌhăng tảu đến nơi đến chốn. ꞌHáu ꞌhệt keng ꞌnớ ꞌháu ꞌcọ é đảy ꞌngớn ꞌháu ꞌnăng ꞌhệt. Chảu ꞌcọ ꞌhê mảy ꞌmự báu ꞌmí video. Pay ꞌhay pay ꞌnáng ꞌnớ ꞌlẹo ꞌnọng ꞌhặc khắp au ꞌnưng ꞌcọ ꞌhịn ꞌquá. ꞌNọng ꞌhặc ꞌnăng khắp au đảy. ꞌHịn ꞌmí ꞌchớ ꞌcọ ꞌnị, ꞌlụk khới ới ꞌmá ꞌhặc ꞌva ꞌlụk khới ꞌnọng ꞌtẹ đi ꞌnị. Ê, ꞌmá ꞌlụk ꞌhệt ꞌi hảư ꞌhệt ꞌi hảư ꞌsịn ꞌnị, đen dép dép ꞌlẹo. Ăn ꞌnặn ꞌchí pay ꞌtáng lỏ ꞌlẹo. ꞌChí pay ꞌtáng lỏ ꞌlẹo, au máy au móc hảư. Ăn sạc pin sạc ới hảư. Ăn đu khăn khang hảư mết ꞌlẹo. ꞌChí pay ꞌtáng ꞌlụk khới ꞌnị ꞌva ăn ꞌmá ꞌhướn ꞌnị. ꞌChí ꞌnị tô căn ꞌnọi ꞌtếng. Khay ꞌháu hảư pay khắp ꞌnị ꞌhịn ꞌnọ. Khắp ꞌmá ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌchí ꞌpi ꞌnọng ới. Pay hảư pay khắp ꞌnị tô căn ꞌhưng đảy ꞌchí.